Cepat ko bajalang. Datang ke batu ni. Mana kakak ya? Bagus, Pak, di sini. Apa nih, Mama? Di sini bagus. Hanya begini. Itu tuh lompat apa no? Kendero. Oh. Dari kampung mana? Tangga. Oh, Tangga. Makasih banyak. Terus nanti siang ambil ada tuh. Oh iya. Itu ujungnya lama pergi berbagai negara. Itu. Kalau bandara ini sama ya, pembuatan bandara. Bahan-bahan dari bandara. Pura-pura susah dulu ya.